We condemn! Assam Police! We condemn! Assam Police! We condemn! Assam Police! We condemn! Assam Police! Ki hynriew tylli ki seng bhalang na ki lum Garo kiba kynthup ïa ka GSU bad FKJGP ki la pynrem jur ïa ka jingpynïap briew ki pulit Assam ha shnong Mukroh ha ka 22 tarik Naiwieng da kaba rah lama ïong ha kylleng ki dong ka ri lum Garo. Kine ki seng ki la dawa ban pynshitom jur ïa ki pulit bad ki nongpahara khlaw katkum ki kyndon aiñ pynïap briew. Ki la kynnoh ïa ka sorkar Meghalaya ba ka la pynjem rngiew palat ïa lade ha ka sorkar Assam. Ki la kynnoh ba ki pulit Assam ki la ju leh donbor ïa ki paid riewlum jong ka Meghalaya, khamtam ha ki thaiñ Malangkona Salbari, Malangkona Huhuapara bad Malangkona Garojan. Ki nongïalam jong kitei ki seng ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem sha ki ïing ki sem kiba la ngat ha kane ka apot. Da·alo chinga jinma FKJGP, ADE, AYW aro FAF dake. Ia mijalo August, kema ka·bo, November 22 tariko Mukroh songo, jeon West Jaintia Hills ong·achim, uno Assam Police aro Assamni forest official-rangni naprubaiming Jaintiarangko, Khasirangko goe galangani bidingo, jeon sakbonga mande civilian-rang siaha aro saksa forest official-ba siaha, uni bidingo kalimaniko mesokna gita chinga da·alo Black Day-ko observe ka·enga. Iko chinga Turaosan dakja, Garo Hills gimikon daka, aro Shillongchiba dingtang dingtang organization-rang ia apsankon kalimaniko dake mesokatpaenga. Dike unon obostako on·titi talatna ska. Beben ia 22-ni pringchibara Assam Police aro Assamni police official-rang ge·sa truck-ko jeon bol salbaengangipako uamang Meghalayaona ningtue rikbaha, Assamoni Assam Meghalaya border-ni rike rikeming kilometer 5-rang gita dake rikbae ua Mukroh ingipa songona rikbaha. Da·alo indike ong·genchim ong·on uamang unona i·baiming ua mandeko truck-ko arrest ka·a, truck driver-rangko arrest ka·a. Inde uamang ua truck driver-mangko arrest ka·ja. Unbaksana Maruti 800 ge·sa dongachim. Ua manderangde ua truck driver-rang baksa ong·gipaba ong·jachim, uamangde an·tangtangna mirong salanggipasachim, uarangkoba rim·chape donaha. Unasa songni manderang uamangko chadrapeming maina iamangko rim·a, watbo watbo ineming songni manderang chadrapaha. Aro indike dakon situation on·titi ding·chaoanirang ong·eming Assam Police-rang goaona sokaha. Dike dakon iko mingsako aganna skia, Assam Police dal·bee gualaniko dakjok, maina CrPC section 166-ni gita, je police officer-ba SI-na komigipa ong·na man·ja aroba, SI-na batgipasa ong·na nanggen, jean gipin biapchiko, gipin thanani jurisdiction ong·genchim ong·ode, uchiko rim·naba kana re·ange ong·ode, sakoba rim·naba kana re·ange ong·ode, ua manderangkode ua jeni jurisdiction-o ga·akachim ua police officer-nase inform ka·genchim aro ua police officer jeni jurisdiction-o ga·akachim uasa rim·naba man·a, kanaba man·a. Assam Police-de da·alo an·chingno napbaiming, Meghalayano napbaiming, indike rim·drakeming, uko golmal dal·ateming, mande goaniko chinga rakgen jegala. An·tangtangni songsulnaba an·tangtangni manderangna ka·sagijani, daknaskijaniko mesokani ong·a ine an·ching nikna gita man·a. Uni gimin ia a·sel ong·aniko skanggipa anga ADE-ni president ong·eba jinmani palo, ia NGO jinmani palo iako rakgen condemn ka·a. Ia a·sel ong·aniko agangenchim ong·ode, dike aganna ska. Ia a·sel ong·na skang baitaba chang an·chingni border, Assam border area-o bang·a obostarang ong·achim. Ia obostarangni a·sel ong·anggiparango, ong·anggipa a·selrango jenten an·ching jokka gita dakjok. Haida ua somoirangon mande siarangni sal somoi soknaba dongachim. An·chingni mongsongbate skanggipa an·chingni first phase-ko jen salo border issue-ni bidingo golmal ong·enga. Iani bidingo first phase-o ia Malangkona jolni manderang jen Assam border-o dongachim. Aro jerangan Meghalayani manderang Assamchina re·angna nangachim. Ua Assamchina re·anggipa ramarango Assamni police-rang aro dingtangrang public-rang ia uno donggipa manderangko Assam Police! We condemn! Assam Police! We condemn! Assam Police! We condemn!